খাই খাই অভ্যাস, অভ্যাসে অভ্যাসে মনে জিনিস করার পক্ষে টাকা পয়সা যায়। এটা বানাই দিলে, এরে, দৌড় মারছস আমারে দেখিয়া। না রে বা কটাই ভাই, নিরাপদ দূরত্ব বজায় রাখিয়া পথ চলাটা উচিত। তাহলে? তোমারে ডর করে না কটাই ভাই, বুঝছো নি? তোমার অউ আত খানরে ডর করে। আরে মনাই, আমি বুঝলাম না, আমার আতরে অত ডর আছে রে, আমি তো কিলঘুষি পারি না। এরে কটাই ভাই, তুমি মনে অয় খেয়াল কররায় না, তোমার আত ইখানে যে কিতা যে করের। কিতা করি? ওবা, নজর বুলাও, ওই দেখো, কিলান হাফর লাখান তেলতেলি করিয়া হামাইছে। না হবে, বাইরে অ্যালার্জির থুড়া দোষ আছে, আস্তে আস্তে ঠেলা মারি দে। ওই তো বা গেলায় জাগাত, ও ঠেলা মারিও না নি মানষর ফকেট চুরিলাও। এরে, আল্লার ওয়াস্তে রে বা কটাই ভাই, আমার পথখানটা ছাড়ি দেও। এই বেটা কিগু, যাইতে কিতা? আমি তো তোরে ধরিয়া রাখছি না। এ কইরাম আমার ছাগলটা দেখলে নি? হ্যাঁ? কিতা কইলে? তোমার ছাগল? এরে, তোমার বলতে কুচ্ছু আছে নি, ইটা তো চুরি করিয়া জমাইছো বা। হে মনাই, আমি যে চুর, ইখান কেউ প্রমাণ করতে পারবো নি? সাক্ষী থাকলে প্রমাণ দেখা আমারে। না রে ও ভাই, অতার লাগিও নায়, তুমি চুরির রাজত্ব কররায়, কিন্তু যেদিন রে চান্দু ধরা খাইবা। দূর বেটা এবলা, এরে যেদিন কুনুদিন আইতো না। এক কাম কর, তুই আমার পকেটে রে কুপুরি আত খান ঢুকা। হ্যাঁ? কেনে, কেনে, কেনে তোমার ফকেটো আমি আত হারাইতাম নি? কইরাম থুড়া পয়সা আছে, অগুনতা আত ঢুকাইয়া বার কর, ছাগলর লাগি মুকামো বাত্তি দিতাম। এরে কটাই ভাই, তোমার আতো কিতা ঠাটা পড়ছে নি? আরে ভাই, দেখরে না নি, আত ইখান কন্ট্রোলর বাইরে। ও আচ্ছা, দেখো রে ভাই, আমারে ফকেট চুরা বানাইবায়, তোমারে ডর করে, আমি দিয়া। কই বা মুড়ে দি। ফাইছে দি। ও দেখি। ফাইছে দি, আর চলে যা, চলে যা। ও, ইয়া আল্লাহ, যে সিফাত থইছে। ও ফাইছি। ও নও কটাই ভাই। আল্লাহ মাফ করতা বুঝছনি? আর ভুলিজুগি আমি যে তোমার ফকেটো আত হারাইছি। তে যাইয়ার গিয়া আমি। আচ্ছা, আচ্ছা। যাই কি? আচ্ছা। ইয়া আল্লাহ। আল্লাহ, আমি হতেন বাঁচাই যা। যাও রে ভাই। আল্লাহর হাওলা যাও। খালি মা বাপ তুলিয়া গাইল্লিস না। দয়ার আল্লাহ, দয়ার আল্লাহ গো, মতই মিয়া আছইন বড় কষ্টে। দয়ার আল্লাহ, ও দয়ার আল্লাহ গো, মতই মিয়া আছইন বড় কষ্টে। ইয়াল্লা জানি না, আইজকুর দিন যাইবো কিলা। পয়লাউ চুরা বাইচ্চাইন্তর লগে দেখা। এই মিনি চুরা রেডিও মতই, ইও নু খাড়া, দিন যাইতো কই? কিতা বা মনাইচ্ছা? ই বুনিয়াদি নাম ধরিয়া ডাকো কেনে আমারে? ও সোনার মাই গো, চুরা বাইচ্চারে আবার কিতা কইয়া ডাকতাম? ফিনিক কইয়া নি? ওবা মনাইচ্ছা, আমি কিন্তু ইতা কাম ছাড়িচ্ছি। ছাড়তে না নি তে, সারা বিদ্যার গাঁট্টি নু দিলাইছস কটাই চুরারে। কেনে বা? তোমারে গাই দিছইন নি একটা? কিতা কইলে? মনাইরে গাই দেওরা চুর অখনো দুনিয়াত পয়দা অইছইন না। তে যাও, কটাইচ্ছার গালাত তুমি হইরা থাকো। বেটা কিন্তু আমার চেয়ে আরো বড়টা। যা, স্বীকার করলে শেষ পর্যন্ত। এ মতই, এখান কাম করি দেস না কেনে? কিতা কাম বা মনাইচ্ছা? এই কটাইগুতারে একটা দিন আতে নাতে ধরাইয়া দে। পারতাম নায়। বেটায় আমার গেছ থনে শিক্ষা নেয়া অনেক বড় এক্সপার্ট অইগেছে। এ বেটা, তোরে চাচায় পয়সা দিমুনে বেটা, কাম করার লাগি। পয়সা দিলে চেষ্টা করি দেখতাম পারি বা। দিমু কইছি বেটা, দিলাইমু। আচ্ছা, যা, অখন থুড়া বায়না নেগি। উবাইস, দেইছে নি। হ্যাঁ? ও মাতু, ইয়াল্লা, আমার ই ডাকাতি কিগিয়ে করলো বে, কুন চুরা বাচ্চা কাম লইলো? কিতা ও মনাইচ্ছা, কিতা অইছে? নাই। কটাইচ্ছার লগে দেখা অইছিল, নায় নি? ওই তো রে ফুত, চুরারে পাইয়া আইলাম, বাড়ি মুখা যায় ছাগল তুকাইয়া। ওবা, তাইনের ছাগল থাকলে না তুকাইতা, কাম অইগেছে। এ বেটা, কিলান অইবো বে? বেটায় আমার ফেগেটো আতারানির সুযোগ পাইছে না, উল্টা আমি তার ফেগেটো আতারাইছি। ও, অউ সময় কাম অইগেছে, বুঝছি। সবর করিলাও রে বাবা। এ মতই, দূর ও বেটা গেলেগি নি? ও কটাই চুরা রে, তুই কিলান কাম লইলে হি? তোরে তো সিসি ক্যামেরা লাগাইও ধরা সম্ভব নায়। মনাইরে উদাসী করিল কটাইয়ে ফেগেটো মারিয়া। ও জাহানারা, জাহানারা। আমারে ডাকছো নি? ওই, ওই, কিতা কররায়? ও পয়সাগুন রাখো। ই পয়সাগুন পাইলায় কই? পাইতাম আবার কই? তুবাইয়া পাইছি। তুবাইয়া আনছো? ইতা কিতা মাতো? আয় রে মনা, রুজি না করলে কেউ পয়সা দিবো নি? কিতা কাম করো তুমি? ইখান তো কইলায় না। যাও, একদিন তুমারে লগে নিমুগি। আর অখন না চিল্লাইয়া ভাত চাট্টা দেও। আল্লায় জানইন কুন কাম কররায়। আল্লায় যখন জানইন, তে তুমি ইনো জেরা কররায় কেনে? দেখো রে সোনা, উল্টা পাল্টা আবার কিচ্ছু করিও না। হায় রে হায়, মিজাজটা খারাপ করিও না, বেশি মাতো কেনে। ভাত চাট্টা লওগি যাও। লইয়ার তো। বুঝলাম না, সন্দেহ হামাই যায় যদি তে তো আমারে বেশি বহালাই। লও, লও ভাত চাট্টা লও। যদি মক্কায় গিয়ে খুদা মিলতো, শিব মিলতো কাশিতে, বৃন্দাবনে কৃষ্ণ মিলতো, কেউ আসতো না বাড়িতে রে, কেউ আসতো না বাড়িতে। সে যে কোন মাজারে থাকে বদ্ধ, কি দন দিলে হয় রে বাধ্য, কোন জিনিস তার আসল খাদ্য করছো নি তার আয়োজন, কোন সাধনে মিলবে রে সেই পরম ধন। ধান্দাবাজের ধোঁকায় পড়ে, ধান্দাবাজের ধোঁকায় পড়ে, আন্তাজে করলাম সাধন, কোন সাধনে মিলবে রে সেই পরম ধন, আরে কোন সাধনে মিলবে রে সেই পরম ধন। তোমার চা। ওহ, দেও। চা তো নায়, যেমন অমৃত। আহা হা। তোমার আতর চা। চিনি মনে অয় একটু বেশি দিলিস। কোন দিন তোমারে চা দিয়া আমি শান্তি পাইছি, কও চাই? তোমারে একটা কথা কইতাম আছলাম, অইলে কিতা কইতায় কও, ই আমতা আমতা কররায় কেনে? কথাটা তুমি কিলা নিবায়, আসলে আমি ওটা চিন্তা কররাম। কান দিয়া হুনমু আর মন পুড়িয়া হুনিয়া রাখি দিমু। আসলে আসলে আর নকলে কুনু কথা নাই দামান বেটা। যা কইবা সরাসরি কইবা। হউর বেটা আখতা ধরি কই থাকিবা। বালা আছো নি? কিলান বালা থাকতো রে বা দামান বেটা। আস্তা গাঁও বড় অইগেছইন চুর, বুঝছো নি? আর হকলটির বড় চুর অইগেছইন তোমার হউর। মনাইচ্চা, ইতা কিতা মাতো তুমি? তুই বাতিজি বেটি, কটাই বাইর ফুড়ি, অতদিন গো মাই লুকাইয়া রাখলাম চাচায়, আর পারছি না কুলিলছি। মনাইচ্চা, তুমি কিতা কইতে চাইরায়? ও সোনার মাই গো, চুরর ফুড়ির বড় গলা, আরো মাংগইন দুধ আর কলা। হউর বেটা, আস্তে মাতো রে বা। চুমকি ধরো, চাচারে চা দেও, যাও ঘরো যাও। মাই গো, ও বেটি হুন, রাগ গুছা গিয়া তোর বাপরে দেখা। আমি তোর বাপ না, আমি লাগি মনাই। কও বেটা, দামান বেটা না, ওলা না কইলা। ও বেটা, পাগলর ঘরর পাগল। ই গাঁও না চিল্লাইয়া চুপচাপ আমারে কও, ঘটনা কিতা? হুনো রে বাবা, তোমার হউর অইগেছে নি, গাঁওর মাঝে নাম করা চুর। ও আর কি ধরা যায়? মানে? মানে অইলো খুব সতর্কতার ভিতরে কাম করে, বুঝছো নি? ধরলে কয়, সাক্ষী প্রমাণ দেও। ইখান তো ঠিক আছে, সাক্ষী প্রমাণ আছে নি? কিলান থাকতো বেটা, কইলো খুব খিয়ালে আতারা। এরে, ইগে মনো কর আনি মার পেটো তনে, বুঝছো নি? চুরির ট্রেনিং লইয়া আইছে। অইছে রে বা, অত গভীরে যাইও না। এখন আমি কিতা করতাম পারি অখান কও। ইখান যদি বেটা আমি তোমারে হিকাইয়া দেওয়া লাগে, তাইলে তুমি মেম্বার অওয়ার কিতা দরকার? আমি অইলে তো বালা আছি। দেখো মনাইচ্চা, যতউ কও বেটা আমার হউর, ইলা রিপোর্ট আমার গেছে আরো আগে আইছে, কিন্তু কুনু প্রমাণ নাই। ও দামান বেটা, অখন প্রমাণ নাই করি কিতা বেটা অলান চুরি করতো নি? আমি কিতা ইখান কইলাম নি? আমি কইতাম চাইরাম, প্রমাণ ছাড়া একজন মানুষরে চুর কিলা কইবায় রে বা? বাবা রে, কিলান প্রমাণ নাই? ও যে আইজকু সকালকে মনো অইলো চকুবায় পানি আইলো, আমার 600 টেকা মারি দিলো। কিলান যে লইয়া গেলো কি বুঝছো রে? আতে নাতে ধরলায় না? আমি দেখলাম নি বেটা। আইচ্ছা মনাই চাচা, তুমি যখন দেখছো না, তে বেটায় নিছে ইখান কিলা বুঝলায়? ও বাবা রে পুত রে, ঘটনা সত্যি সাক্ষী দুর্বল। বুঝিলছি যা বুঝার। তুমি হউরর গেছে শিয়ার পাও না নি, যাই আর কি। ও মনাইচ্চা। আরে মনাইচ্চা। এরে, মনাইচ্চা যা কইয়া গেলো, ইতা হাছা নি? মানে, কুনটার কথা কইরায়? তুমি আমার কাছে লুকাইও না, আমি সবটা হুনছি। আসলে আমি তোমারে অউ কথাটাউ কওয়াত লাগছিলাম। তুমি চিন্তা করিও না, ইতা তো হাছা নাও অইতো পারে। আমি ঘটনাটা তদন্ত করি দেখরাম। আমি একটু আই। ও আল্লাহ, তুমি আমারে ইতা কিতা হুনাইলায়? আমার আব্বা চুর। ও উস্তাদ, উস্তাদ, কিতা কররা? হ্যাঁ? কটাই চাচা? তুমি আমারে উস্তাদ ডাকরায় নি? না, না, আমি তোমারে উস্তাদ ডাকতাম না, তে কিতা ডাকতাম? ইখান তো কইয়া দিছইন না। না রে বা, এমনে আস্তা গাঁওর মানষে আমারে দোষে। আমি বুলে তোমারে চুর বানাইলিছি। হায় রে হায়, ইখান কিতা মিছা নি? আপনে তো আমার উস্তাদ। ও বা, তুমি কওয়ায়, থুড়া বিদ্যা হিকাইয়া দিলাম। এরলাগি আমারে বদনামি বানাইতে আছলায় নি? হে, কইলো মিছর কথা কইছি। ইলা প্রমাণ থাকলে দে। আর প্রমাণর দরকার নাই রে বা। বদনামি তো বানাইলিছো। তোমার কাম কাজ কিলা চলের? জি অয় উস্তাদ, খারাপ নায়, অইলে প্রমাণ রাখি না। গুড বয়, নতুন একটা কামর সন্ধান দেই। হ্যাঁ, লাভ অইবো নি? অয়, অয়, এক কাম করো, তুমি যাওগি বাতেশার বাড়ি, কাইল ছাগল একটা কিনে আনছে, এখন পর্যন্ত কেউ দেখছে না। ও, অখনউ আমি যাইরাম। উবাও তে, আগে রশিদ আত করো। হা, কুনু চিন্তা করবা না আপনে। বুঝছইন নি, ঘটনা অইছে গিয়া, আমি প্রমাণ ছাড়া কাম করি। মনো রাখবা নি। আচ্ছা, আচ্ছা, যাও অবশ্য, যাও অবশ্য। আল্লায় তুমারে রক্ষা করতা। আমারে বস বানাইছি। ও কটাই ভাই, ঘরো নি বা, কটাই ভাই। মনাই নি রে, কিতা খবর? না ভাবি, বালা আছি। কটাই ভাই কই? তাইন তো বাড়িত নাই, দরকার নি? ভাবি, দরকার না অইলে কিতা ই চিজর লগে কেউ দেখা করাত আয় নি? আরে ভাই, বও আইয়া। বইতাম কিতা কও ভাবি, তুমার জামাই কই আছইন অখন তার ঠিকানা দেও। ও মনাই, ইলা রাগ করি মাতস, মানে পারে না রে ভাই। হে, বেটি কিতা হাছাউ পরেজগার, না জামাইর এখান বাটপার? কিতা চিন্তা করস? তাইন কিতা কুনু ভুল করছইন নি? হে, ভুল? ভুল ইতা কিতা মাতো গো ভাবি? ভুল কিতা আর অন্যায় কিতা, ইতা কিতা তুমি বুঝো নি? জানি রে ভাই, ভুল কইরা কেউ মাফ না চাইলে ইকটা অপরাধ, আল্লায় মাফ করইন না। বুঝলাম না, বেটিয়ে কিতা জামাইর ইতা কায়কারবার জানে না নি? ও মনাই। হে? আয় ঘরো আয়, চা খাই যাইবে নে। না ভাবি, তুমারে বিরক্ত করার লাগি, বুঝছো নি? I am very sorry। আর কটাই ভাই মুকা একটু খেয়াল রাখিও, যাই আর কি। মনাইয়ে কিতা কইয়া গেল বুঝলাম না। আল্লায় জানইন, তাইন যেন কিতা কররা। মাতেশা, ও মাতেশা। হে। কটাই ভাই, তুমি ইনো কিতা বা? না, আইলাম ফাঁকাই ফাঁকাই। কইরাম বালা আছত নি? বালা আছি কটাই ভাই। আও, বও আইয়া। না গো বইন, বইতাম নায়। কইরাম তোর জামাই কই? তাইন তো চিটাগাং থাকইন। কুন গাং? ইয়াল্লা, হাতার জানে নি? চিটাগাং বা, সিমেন্ট ফ্যাক্টরিত কাম করইন। তাইন কইছইন আমারেও নিবা গিয়া। ই বালা, দেশর অবস্থা বালা নায় গো বইন। একটু খেয়ালে থাকিস বুঝছত নি? চুর চুরটাইনতে ভরি গেছে। কিতা অইছে কটাই ভাই? কইরাম বাইরা গাঁও থাকি গরু ছাগল চুরি করিয়া চুরর চুর অকলে নিয়া আমরার গাঁওত বেচরা। যারে পার তারে ধরের, বুঝছো নি পুলিশে। ইতা কিতা কও বা? আমি অনো কালকে ছাগল একটা কিনিয়া আনছি। হে? সর্বনাশ। রশিদ আছে নি? অয়, অয়, রশিদ আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। বাইরে দেখা যায়। দেখি ঠিক আছে নি সবটা? আছে, উবাও লইয়া আই। গিয়েছিলাম ববের বাজারে, ছয় জোড়ায় যুক্তি করিয়া বানলো। ও দেখো ভাই। হে? ও, ইখান তো ঠিক আছে, অইলে ছাগল কই? ফুবর বন্দ। ফুবর বন্দ দিছস কেনে? ও মাতেশা, আমার বিল উঠি গেছে, পানি দে। উবাও কটাই ভাই, দিয়ার। পানি লইয়া আওয়ার আগে ভাগি যাওয়াটা আমার উচিত অইবো। রশিদ যখন দিলাইছে, ছাগলটা কই রাখলো? ওই দেখি। কটাই ভাই, অনো, হে? কটাই ভাই গেলা কই? বিষয়টা কিতা? বুঝা লাগবো। এ রে, কি অবস্থা? এ, চুরার গুলো, চুরানো খারাপ অইছে। এ, উঠাই। ইতারে, ওটা এখন আছে নি? হুনছি, ওই তোর বই তোলে, সাহস দেখে তো আমার গাইতে হয়। এই, কারে কিতা কইলে রে? কেউর নাম তো আমি লইছি না রে বাবা, ই নিজর উপরে দি নিও না। এই বাইন চিকরা, আচ্ছা হুন, ইতা বাদ দে, তোর শাগরিদ কই? কার কথা কইরায় বা মনাইচ্চা? ও চুরা রেডিও মতই রে, শাগরিদ কিতা কতগু বানাইলছস না কিতা? ওবা, আমি যে এরিয়া বাইদি যাই, আমার দুই একটা শাগরিদ থাকে। হেই, ইতা কেমনে করস? ইতা মতই টেকনিক বা। কুনু একদিন হুনবায়, মতই টেকনিকে সারা বিশ্বত একটা সুনাম অর্জন করবো। কিতা কইলে? চুরি চামারিয়ে সুনাম আনবো না নি? জানেতে কর রে বেটা রে। এই, তোর কটাই চুরা কই? এখনো লাগাল পাইছো না, নায় নি? লাগাল পাইলে তো বেটা পুরা 4.5 ফুট উপরে তুলিয়া একবারে আছাড়। হুনো, এমন কুনু মার পুত নাই, আমার কটাই চাচারে কুনতা কইতো। এই আমরার ফুয়া বেলফই, আমারে চেতাস না কিতা রে? আমি কেউর নাম কইলাম নি? ই নিজর উপরে দি নেও কেনে? ও আল্লাহ, তুমার মনাইরে তুরা সবর দেও, তুরা ধৈর্য দেও, যাতে তাইন ধৈর্য সহকারে বইতা পারইন। এই, তুমরা চুরা বাইচ্চাইন্তরে মনো কয় আল্লায় আদলা মাটি দি বানাইছইন। খবিস খানোর রে। ও মনাইচ্চা, যাও না কিতা বা? সাবধানে চলিও বাবা, সাবধানে চলিও। ও দয়ার আল্লাহ, ও আল্লাহ গো, মতইর বাদি একটু নজর রাখো। আসসালামু আলাইকুম আব্বা। ওয়ালাইকুম। ও বাবা, দৌড় দাও ওখানে। ও বাবা। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কই যাইতায়? হ্যাঁ, কই যাইতাম? ওই, এরে, আমার ছাগলটা হারি গেছে। ওটা, বাড়িত যাও, তুমার হরি বাড়িত আছইন। ছাগল বাদে তুকাইবা, আগে আমার লগে দুখান মাত মাতউক্কা। কিতা কইতায় রে বাবা, কও। এর সকাল অইলো, আমার ছাগল তুকাইয়া বার করতাম অইবো। গাঁওর মাঝে চুর চুরটাই দেবো নি কিছু। আপনেও তো তারার দলর সদস্য, নায় নি? না, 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 বেইজ্জতি করিও না। ই দলর সভাপতি অইলো মতই চুরা। ও তো একই কথা, আপনে অইলা তার অনুসারী। ইতা কিতা কও দামান বেটা, বুঝলাম না। বুঝতা না কেনে? ইনো না বুঝার কিতা অইলো? আপনে আমার হউর, যে কারণে এর চে সুন্দর করি আর কইতাম পাররাম না। আপনার নামে বউত রিপোর্ট আমার গেছে আইয়া হারছে। কিতা? আমার নামে নি? কইরাম, কুনু সাক্ষী প্রমাণ আছে নি? আব্বা, সাক্ষী প্রমাণ যেদিন মিলি যিবো, এদিন মনো রাখইন যেন, দামান্দর আতো কিন্তু আপনে অপমান অইযিবা। সময় থাকতে সাবধান অইযাউক্কা। বাবা রে, তুমারে তো আমি দামান্দর লাখান নায়, নিজর ফুয়া লাখান দেখি। আর তুমি গাঁওর মানষর কথায় আমারে চুর কইলায়। আব্বা, আল্লার ওয়াস্তে আপনে আমারে মাফ করি দিলাউক্কা। আব্বা, কান্দউক্কা না, আমারও তো ভুল অইতো পারে, না নি? কিওর ভুল? কিওর ভুল? চুর তো কই দিলায়। আচ্ছা রে বাবা, বাদ দিলাও, আমার ভুল অইগেছে, বাদ দিলাও। বাবা নু, বাবা নু, পুত নু, বাদ দিলাও। খুশ অইযাও বাবা, কান্দিও না, কান্দিও না, কান্দিও না। মাফ চাইরায় নি? তে যাও, মাফ করি দিলাইলাম। পরে বাবারে গাইল্লাইও না, কইলাম। জি না, গাইল্লাইতাম কেনে? আব্বা, চুমকিরে ইতা কইন না জানু। কেনে কইতা? তুমি নিজর গুটানি, মাথাত লওয়া যায়, মাথাত লওয়া যায়। ইয়া আল্লাহ, হারছিলাম শরম পাইয়া। তে মনাই বেটায় আমার হউরর নামে কেনে মিছা মাতে? অগুরে ধরা লাগবো, অগুরে ধরলে সব হিসাব পাইমু। হ্যালো আম্মা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ভালা আছত নি গো মাই? ভালা আছি গো আম্মা। আব্বা কই? তাইন তো বাড়িত নাই বেটি। কেনে? আম্মা, আব্বার নামে ইতা কিতা হুনি গো? কিতা হুনছস বেটি? তাইন বলে, মানে, ও চুমকি, কিতা অইছে কইতে তো। ও গো, তাইন বলে চুরি চামারি করইন, মাইনষর অতা হতা আনিলাইন, মাইনষর পকেট মারইন, ইতা হাছা নি? চুমকি, ইতা কিতা মাতস? তোরে কে ইতা কইছে? ও তো, তুমার দামান্দে কইলা। হেদিনকু মনাই চাচায়ও বিচার দিয়া গেছইন। ইতা সব মিছা মাত। তোর বাপরে তুই চিনস না নি? আম্মা, আমি তো আব্বারে চিনি। অইলে অইলে মারাস কিতা গো? ইতা মাতলে আর বলে তুই আমার ফোন দিবে না। হ্যালো, আম্মা, হ্যালো, কাটি দিলানি? মাত হুনার আগে কাটি দিলে। হ্যাঁ? এই বেইমান, তুরা উবাস, আই। ইস, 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 বাজান, কারে কিতা কইরায়? আমি তুমার সম্পর্কে চাচা হউর বেটা। কিওর চাচা হউর রে তুই? শয়তান কুনানর। এই, আমার হউরে তোর কিতা ক্ষতি করছইন? একটা নায়, দুইটা নায়, তিনটা নায়, চাইরটা মুরুগ নাই রে বাবা। কাইলকু রাইতে রে হুনো, কটাইরে পাইলে নি জিততা মাডা। আবার বেইমানি মাতরে নি? এই, ই কটাই মিয়ার পিছে আদা জল খাইয়া লাগছত কেনে? ও বাবা রে পুত রে, আমি আদা জল খাইছি না, তুমি পানি পড়া খাইয়া আইছো না নি? কিতা কস? ঠিকউ কইয়ার রে পুত, নিজর কেউরে কেউ চুর কয় নি? এদিন মারিল আমার ফকেট, কাইলকু মারিল আমার চাইরটা মুরুগ। আচ্ছা হুন, ই বেলকির কান্দা কান্দিস না। আচ্ছা বেটায় যে নিছইন, তুই কিতা নিজর চউখে দেখছত নি? দেখা লাগে নি বা? ই গাঁওত কিতা কটাই ছাড়া আর কেউ আছে নি চুর? আচ্ছা যেউ নেউক, কছাই, হাছাউ তোর মুরগি ইতা চুরি অইছে নি? ও পুত হুনো, মনাইর জবানো, বুঝছো নি, মিছা বলতে কুনু সুরও নাই। আচ্ছা উবা, আর কান্দিস না, আমি তোর মুরগির দাম দিরাম, আর আমি বিষয়টা তদন্ত করি দেখরাম, বুঝছত নি? ইতা আর কেউরে কিছু কইস না। আচ্ছা রে পুত, দো। আতুইলা। কিতা অইলো দামান বেটা? ই হেং মারিল্লায় কেনে? টেকা তো লইয়া বারইছলাম, অখন দেখি আস্তা ফকেট খালি বা। ও, সুবহানাল্লাহ, সুবহানাল্লাহ। হেই শয়তান, সুবহানাল্লাহ কুন সময় কইন ইখান জানোস না নি? ক নাউজুবিল্লাহ। বাজান, নিজর কেউ চুরি করলে কইতা সুবহানাল্লাহ। আর কটাই চুররে তুকা, বুঝছো নি, কিতা করবায়, নিজর হউরে কাম লইলছে। যাই আর কি। ঠিক আছে। ভালা থাকো। কটাই, তুমার ছাল না তুলি আমি লগ ছাড়তাম না। ও না, হউর। চুরও তারে হউর কইমু নি? চুর বংশর কুনুগুরে হউর কইতাম। এরা লোক আছে। এনে, কিতা অইছে? টেকা পাইলা অখন? ও, হুনো, সাইব না। রুজি করছি, ইখান দেখি বড় নতুন করিয়া জিকাও। তুমার কামটা কিতা? আমার কওয়া যাইবো নি? হুনো গো, ভ্যারাইটি স্টোর, যেতা পাই অতা করি। কাম না চুরি চামারি? ও তুমি কিতা কইলায়? জামাইর পাওর তলে তুমার বেস্ত, আর ও জামাইরে তুমি চুর কইলায়। আমি তো চিন্তাত আছি, ই দুজখর তলায় বেস্ত দিবা কিলা? ও কটাই চাচা, ইনো দেখি বেস্ত আর দুজখ লইয়া আলোচনা চলের। আখেরাতো আইলাম না কিতাবা। হ্যাঁ? না বেটা, এ বয়রে সাক্ষী যেরা চলে, ও যায় না, না। তুমারে ইতা কে কইছে? তুমার ফুড়িয়ে কইছে। হাছা কইছে। দূর হালার হালা, মিছা কইছে। খানো খা মিছা মাতস কেনে? আমি শরীফ মানুষ, জিকাও মত হই রে। তারে জিগাইতাম কিতা? হেও তো গোয়ালার গরু। ঠিক কইছো গো মাই, আমারও ইমান আমল নাই, সাক্ষী অইয়া ফাপ বাড়ানি উচিত অইতো নায়। এই কিতা কস? এরে, আমারে বেশি বকলাইও না উস্তাদ। হুনো চুমকির বাপ, অখনো সময় আছে, ভালা অই যাও, আনাইলে বেজ্জতি বের, কইয়া দিলাম। এই, এই হালার হালা উস্তাদ, অনে বাশ দেওয়া লাগি কইতা চাইন, খানো খা। বাশ তো বড়টা খাইয়া বুয়াত বা। বাতাসা বেটির ছাগল কিতা করছো? বেচি লাইছি। ও দেখ, সেটি। না, কুন্তা নায়। ও কটাই চা। আই, হয়তো আর কুনুদিন দেখা নাও অইতো পারে তুমার। কিতা লাগি? ও বেচই। ছাগলর কথা জিকাইলো কেনে? বুঝলাম না। চুমকি, এই চুমকি। জি। ও ভাই, আসাই। কিতা অইছে? বাইরে ভাই, ইলা ডাকো কেনে? তুমার বাপ কিতা বুনিয়াদি চুর আছলা নি? এই রে, ইতা কিতা মাতো তুমি? ঠিকউ কইরাম। গেছলাম তুমার বাপরে জিকানি। গিয়া মনো করছলাম মনো অয় সবতা মিছা। বেটায় পারে নি আমার পকেট মারিতো। তুমার পকেট? হুনো। তুমি কান্দো কেনে? তুমার কিতা অইছে? আমার বাপ চুর। ইখান হুনিয়া আমার খুব আনন্দ লাগার কথা, নায় নি? না, ইখান ঠিক আছে। কিতা কইতাম বুঝলাম না। ইটা নারীগত একটা দোষ আছে। নারীগত দোষ না থাকলে কেউ ইলা কাম করতো পারে না। বুঝছো নি? চুমকি, ওই তো, ওই তো। এই চুমকি, এই। এই, হুনো। আশ্চর্য। হুনিয়া যাও। হুনো, এই। মন আইনি রে ভাই, কোনো খারাপ চাই। এ বাতাসা বুয়াই নি, কই যাও? আর এই লগে কে? মন্তাজ ভাইরে সারিচ্ছ নাকি? দূর রে বাবাই, তুই বেশি মাতস। ইয়া আমার ছাগলর মালিক। ইয়াল্লা রে গো বুয়াই, আমার ভুল অই গেছে। আই অ্যাম সরি। এরে, ছাগল কই তে? ও ছাগল কটাই না মোটাই ওকে বেশি চুরি করিলিছে। দূরো বেটা, মোটাই নায়, কটাই চুরা। এরে, আটিয়া কোনো লাভ নাই, বুঝছো নি? সাক্ষী প্রমাণ আছে নি? পয়লা আমার ছাগলর রসিদ নিছে, তার বাদে আমার ছাগলটা চুরি করলিছে। লাভ অইতো না কেনে? ই ছাগলর মালিক আমি নিজে, এবং আমি তান গেছে বেচছি। অয়, অয়। হি, হাছা করি নি? কি আনন্দ আকাশে বাতাসে। এই বেটা, হাছাউ সাক্ষী দিতে পারবি নি? আবার জিগায়, আমি চেয়ারম্যানর ভাগনা, সবে জানে আমরা কুন ধরনর মানুষ, আমরা মিছা মাতি না। বড় ভালা অইছে রে ভাই, বহুত দিনে ইয়ানে চুরা বাচ্চারে ধরার সুযোগ পাইছি। বাতাসা বুয়াই, ইনকামিং, চলে আসো। আও, আরে তাড়াতাড়ি ভাইয়া। আও। এরে, কই যাও আর অইয়া? কুনুখানো না, এনে। কই যাইতা, তুমারে অত করি বুঝাইলাম। আল্লাহ মাবুদ, তুমারে ইতা কে কইছে? কে কইছে জানতায় নি তুমি? হ্যাঁ, কে কইছে জানতাম। ওই, জানাও তুমি কে কইছে? আব্বা, আমি কইছি। চুমকি, দামান, ও যায় না, না। আমার ফুড়ি দামান আইছইন, তারারে গরম দিয়া কুন্তা খাবাও। কে আপনার দামান? একজন চুর কুনুদিন আক্কেল আলী মেম্বারর হউর অইতো পারে না। ও দামান, ইতা কিতা কও বেটা? আমি তুমার সাক্ষাৎ হউর। আপনে আমার হউর অইলে আমার পকেট মারলা না অনে। হে, ই কিতা কও? ও পুত, তুমার মানি দিছি নি? অভ্যাস করা অই গেছে। আরে ভাই, তুমার হড়ির ঔষধ শেষ রে পুত। তুমারে কে কইছিল চুরি করি আমার লাগি ওষুধ আনতায়? আব্বা, তুমি অত নিচে নামলায় কিলান বা? মান সম্মান কিচ্ছু রাখলায় না। ছি, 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 ছি। তুমারে আব্বা ডাকতে আমার ঘিন্না করের। ঠিক কইছস বেটি, তোর বাপ আর মানুষ আলতর রইলা না। ও বেটি, পারইন নি তোর বাপে জালিয়াতি করিয়া আমার ছাগলটা বেচিলিতা? মানে? মানে মানে করো কেনে কটাই ভাই? আইজ বড় গলা কও, সাক্ষী থাকলে দে। ওই দেখো, ছাগলর মালিক লইয়া আইছি। জি অয়, ই ছাগল আমার আছিল, আমি বাতাসার গেছে ছাগল বেচছি। ও বেটি, তোর বাপে পয়লা আমার রসিদ চুরি করছইন, আর বাদে আমার ছাগল চুরি করছইন। আব্বা, দুনিয়ার উপরে আর রাখলায় না আমারে। ইচ্ছা করের গলাত দড়ি দিয়া মরি যাইতাম। ঠিক কইছত বেটি। আমারও অলা একদিন জানে কইছিল, গলাত দড়ি দিয়া মরি যাইতাম। যখন তোরে বিয়া দিয়া আমি অসহায় অইছলাম, পারলাম না খালি তোর মার দায়। হ্যাঁ? ইটা কিতা কও কটাই ভাই? অয় রে মনাই, আগে আমি চুর আছলাম না। আমার অউ ফুড়িগু যখন বিয়া দেই, আমার দামান্দর অনেক চাহিদা। আব্বা, ই বিয়ার মাত চুরির বিচারো তুলইন কেনে বা? ওটা দামান, তুমি মাতিও না, হুনতে দেও। আমার ফুড়ি গরিবর ফুড়ি, কুন বাপর আশা নাই, তার ফুড়ি বড়লোকো বিয়া দিত? ও আমার দামান্দে কইলা, আমি মেম্বার মানুষ, সমাজো আমার একটা অবস্থান আছে, 500 মানুষ খাওয়ানি লাগবো, সব ধরনর মাল সামানা দেওয়া লাগবো, সমাজো স্ট্যাটাস রাখতে গিয়া মোটর সাইকেলও দেওয়া লাগবো। জিকাও বেটারে, জিকাও। ও, দিলায় তো সবতা দেখলাম, বাদে কিতা অইলো? মনাই রে, ও কিলা দিতাম আছলাম। তুমরা তো জানো আমি গরিব মানুষ, দিন আনি দিন খাই। অউ ফুড়ির সুখর লাগি আলোর গরু বেচলাম, ভিটা ছাড়া এখান জমিন আছিল, অখান বেচলাম, বাড়ির ভিটাখানও বন্ধক দিলাম। এই ফুড়িগুরে বিয়া দেওয়ার না। আব্বা। মাই গো, তুমি যাতে তুমার হউর বাড়ি সমাজো ছুটো না অও, তুমারে সুখী রাখতে গিয়া সবতা দিয়া বাবা নিঃস্ব অইগেছি রে মাই। বুড়া বুড়ি খাইয়া তো বাঁচতাম অইবো। কত জাগাত কামর দায় গেছি, এই বুড়া বেটারে কাম দিবো কে? আমি বুঝিলাইছি আব্বা, সব দোষ আমার। আমি সমাজো আমার স্ট্যাটাস বজায় রাখতে গিয়া আপনার বউত বড় ক্ষতি করিলিছি, আপনারে আমি ফতে নামাইলিছি। কটাই ভাই, দোষী খালি আক্কেল আলী নায়, আমরাও দোষী। তুমার ই বিপদর সময় তুমার পাশে থাকা উচিত আছিল। আব্বা, আল্লার ওয়াস্তে আপনে আমারে মাফ করি দিবা। আর আজকে থাকি আপনার আর আম্মার দায়িত্ব আমার। আপনারা আমার গেছে থাকবা। কিতা কও চুমকি? আব্বা, আমার সুখর কারণে আম্মা আর তুমি অনেক দুঃখ কষ্ট সহ্য করছো। আর না, আইজ থাকি তুমি আমরার কাছে থাকবায়। আমারে তুমি মাফ করি দিলাও। আর বাতাসার ছাগল? ভাবি, আমার ছাগল লাগতো নায়। আমি মনো করমু আমার চুমকির বিয়াত দান করিলিছি। আলহামদুলিল্লাহ। তে, আইজ থাকি আমার ই পেশা তালাক।